Laiza TV re huyu gambi na ra cide no khan tao sa myu so gi heo yo khun se na khyo, ana che mu mu che thu na khu re lodo cam re ngo zolo zo jun pao lang no dao lum khyo ya sung gyo lo se ngai. Ana gu ge ne lodo cam ma Kayin mung Lay Kay me ye poe ge cu na shi lodo, Mai Ja Yang wamo khug che akhu myi lha ne khyo ho kyo ra akhyo zoe so na ra lodo ye Tang Ja wabyu wi re myi ayo tao gao thug leng gin ru Myan lun ba se ne akhyo Myan gidab wi ta ra lodo cam re sung gyo lo se ngai. Kayin mung Myawaddy jo go Lay Kay me Myothit avae yen me April khe 10 ba ne Myan gidab cam gang kho ke chon can do lo ru mu Kayin amyu so myan ci to lang phun KNLA ye PDF dang khai gi phun we lam bao na ru ngai. Gipoe me Myan gidab shai me zo ade da yok re ado go tao yu ru ngai mu Myan gidab shai me yu shit che tao mu se pye ra akhyo KNU ho do ru me wo ba yu ra. Myan gidab wi ya ana o Kayin mung Lay Kay jo go me gipoe he maten ra jo go khao je sho' gi mu to la sang pho cam yung mu bom cam khyo ru za ma ngai. Am zang cam me ba ra akhyo cam Myan gidab wi gipoe me ci yung na ra mutun sang pho wa Russia mang me kai thug ra MiG-29 jet mutun sang pho nga ru re wo ba yu ra. Myan gidab ba gipoe me jo sum ra akhyo myo lon lon gipoe he maten ra mang byu re ba se na ru mu mang byu kon shi sum ra akhyo, mang byu gi ra yham cam myi nga khud ra akhyo cam tao khud na ru ngai. April 11 ba ne ne sam dao me re Sagaing wa mang Kalay myo jo go me Myan gidab cam mang byu gi na ra wagaung khao vo mu mang byu gi ra yham cam myi nga khun bye bi ra cam jo ru re wo ba yu ra. Mai Ja Yang wamo khug che akhu myi se dab khyo yang myi lha cha akhyo myun cun phun ra akhyo cam re yham khong ngo chun zoe so na ru ngai. Wamo khug me mang byu wa lo mu myo phyun wa myi ye ate mu nyang sa ma ba shi ru mu maboe shi me wo lha ne khi me myun cun phun ru ngai ga mu ba thug shai wa mang cao kha Mai Ja Yang wamo myi se dab me zo ade Maran Awng La ta ra. Anhte ndai Mai Ja Yang muklum kaw gaw anhte maning kaw na sha anhte wan sat magam dap hpe anhte hpaw hpang sa wa ai re nga, dai re majaw anhte kaw gaw wan sat dap nga sai, dai re majaw ya, ya hte hkan nna anhte mare ndau ai, ningmu jahpaw ai, ndau ai zawn re lam ni gaw anhte ginhtawng ladaw aten du wa re majaw mung chying mung shawa ni yawng hkra e ndai wan hte seng nna sadi maja lu na matu ningmu jahpaw ai ndai lam ni hpe anhte galaw nga ga ai ngu. Mai Ja Yang wamo khug myi nga ra akhyo maboe sho' ye khong ngo yham khong ngo khyo ye mu myun cun phun ta shid sung gyo ra akhyo, myi ta cam re chun cha byid ra akhyo thon we zeged nyang zo mu myi re kakhyo lha cha ga ra akhyo cam re ta shid sung gyo na ru ngai akhyo cho mo ta ru ngai. Mai Ja Yang wamo khug me mang wa lo mu myo phyun wa lau chug yo re akun to zoe so na ru me lau chug yo nga ru me myi lha lau lo ba ru mu lau yo re myi ye te mu lha cha ra akhyo re je yang ta shid sung gyo ra akhyo zoe so ru ngai ga mu cho mo ta ru re lo byo mu sung gyo do ru ngai. Putao jo go Tang Ja wagaung me dab zao ra Myan gidab wi ya wabyu wi re myi ayo re tao gao khyo thug leng gin ra akhyo ma kai ne ye thug leng gin ru Myan lun ba se ne akhyo ta ru re wabyu wi khyo wo ba yu ra. Putao jo go wagaung khao me April lo che me mo Myan gidab khyo yang gigam mo lao mo wa khug yham cam me gidab jo go yu zoe so na ru ngai. Tang Ja wagaung khug April khao ba ne me mo Myan gidab gigam mo da yo kho ye wa khug yham khong ngo ye tun ce mo jun cam me gidab jo go khyo mu na ru ngai. Myan gidab wi khyo yang myi re thug leng gin ra mo re ba se ne ga ho do ru mu wabyu cam gyauk chi na go ru ngai. Lae lo va February 1 ba ne me mo Putao jo go Sumpyi Yang wagaung ye Lung Sha Yang wagaung avae yen me Myan gidab wi ye KIA gi phun cam gipoe mo boe lo ru mu Sumpyi Yang ye gadao avae yen me wagaung khao me mo se yo khyo gi phun phun pho na ru me March che shit ba ne ten ang ra mo thoe wi khyo yang bing kham ru ye Yung Yung wagaung yham khyo dam lo na thun anari khyo Myan gidab cam wagaung khug gigam mo lao mo gidab jo khyo ra akhyo cam zoe so na ru mu gipoe da lang dam boe lo ne ru re wabyu wi myi sang khu na ra akhyo lo byo mu ja sung gyo do ru ngai. Lo myae lo the khyo lodo ho ru che me do no va, lodo re deng gyun na ra Mi Phu Mu Na la yao yo khun se na khyo.